Buorre beaivi, mu namma lea Lásse Sikku ja mun lean dál dáppe Guovdageainnus. Ja dál mun galggan muitalit ovtta muitalusa. Ja dat lea dieđusge muitalus maid olu olbmot dovdet dáppe Guovdageainnus. Muhto das lea vel okta ášši. Dat lea Lars Hætta birra ja Lars Hætta dujiid. Ja dat lea jearaldat gos mun gávdnen daid Lars Hætta dujiid. Ja dál álggán mun dáinna oanehis filmmain ja mun veahá muitalan daid dujiid birra. Dán filmmas dá lea muhtin govva, mas lea čállán, ain go barggai olu Biibbaliin, jorgalii Biibbala sámegillii. Ja dá leat dat su duojit. Gal dat oaidná dat lea oba árvvolaš kultuvra, mii mis lea dáppe. Go geahččá daidda, de gal oaidná makkár árvu dain lea. Dat lea geavahan go lea čállán juohke oassái, olles dáiguin gerresiiguin ja visot eará osiiguin. Dat lea čállán sámegillii. Dego lea vuottaráipi, mielggas ja juohke oassi dain. Ja de vel oaidná goas lea dahkan daid, 1861. Ja go geahččá daid ivnniid maid leat geavahan dan áigge, dat lea oba buorre gorrojuvvon. Ja dá leat muohtaskuovat, dá lea avhas. Ja dego mii oaidná dan áigge ivnniid. Dieđus veahá geahččalit mat leat, de oaidná man čeahppi son lei čállit jur. Ja dá lea olles dat čoakkáldat mii mus lea dál. Ja dat lei jearaldat got mun gávdnen daid. Dat gii muitalii, dat lei mu máhka, muitalii oktii ahte son hal barggai Londonis 1960-logus. Ja dat lei doppe barggus ja juohke lávvordaga maŋŋil barggu son lávii ovtta márkanis vázzit ja geahččat dávviriid ja dat lei Portobello Road Londonis. Ja Portobello Road, dat márkan gávdno vel otná beaivvi. Muhto son lávii vázzit doppe ja ovtta beaivvi dat oinnii ahte ovtta dakkár gávppis gos lei stuorra čájáhus. Doppe ledje sápmelaš dávvirat dievva. Ja olmmái juohke lávvordaga bođii doppe ja geahčai daid, das ledje gerresat. Ja das lei heargi ja jurddii dohko iežas Sápmái. Áibbašii dieđusge Sámi. Muhto goit oktii, dat heittii doppe bargame, fárrii Stockholmii ja loahpas dat ollii Gironii. Ja dat lávii muitalit de iežas fearániid ja muitalii maid dán birra ja mun bidjen muitui. Ja mun jurddašin ahte dieid dujiid, dieid galggalii gávdnat. Vel dat galggale gal doppe Londonis jur orrut. Juo. Ja nu dat geavaige ahte mun gal bidjen muitui. Ja okta jearaldat vel. Got dat duojit olle jur dohko Londonii? Dat lei maid okta jearaldat. Muhto čoakkáldaga mielde okta unna dakkár dokumeanttaš, mii muitala, dat lea Hætta skeaŋkan dohkkojuvvon. Duogábealde čállojuvvui ná, dat lea báhpiris: Made of Lapp, Lars Jacobsen Hætta, imprisoned for life in Christiania Castle for murdering clergyman in a religious riot at Kautokeino, Norwegian Lapland about 1850. All articles made in proportion. Ja dat dál muitala, dat lea Lars Hætta mii lea ráhkadan daid dujiid. Ja dan in dieđe mun got dat ollii, go Portobello Road dat lea antikvariáhta. Dat lea veahá váttis diehtit. Muhto mun árvidan dat lea dieđusge vuovdán de maŋŋil. Dat maŋisboahttit, mat náitan. Ja ráigupáprit go dat stuorra juste gehtalit, mat heia dat ledje. Ja jáhkán goit ahte olmmái ieš lea ožžon ruđaid daid ovddas, ahte dat lea beassan vuovdit daid. Na, mun árvidan, ii leat dáidán dieđusge mávssu gal oažžut, son čohkkái fáŋgan doppe. Muhto das lea veahá imaš ahte go muohtaskuovat mat leat mielde. Leatgo dat jur nu dábálaččat dáppe Sámis, vai leat dakkár mii lea diŋgojuvvon. Ahte dat galget maid leat mielde čoakkáldagas. Ja go daid birra álgá geahččat, dat eai gávdno nu galle dakkár duoji, Lars Hætta duoji. Eai gostege. Dat gávdnojit muhtin sajiin. Ja moai Pål Friisain letne veahá geahččan daid dujiid. Pål Friis gal lohká: Dát mat mus leat, dat fertejit leatge dat originála. Ja eanaš dat iežát, dat leat beare dakkár kopiijat. Ja manin dat lohká dát galget leatge dat originála? Dat heargi, dat lea dego heargi. Ja eanaš dain iežáin, dat leat dego heasttat. Dego heasta gorudiin eanaš dain iežáin. Ja mat leat čoarvvit ja spagát ja iešvalde lea bidjan. Ahte diet dáidet leatge dat áidna mat leat originála. Dat iežát leat olu, dat gávdno iežá guovllus maid. Muhto dat lea dieđusge kopierejuvvon, soames iežá lea ráhkadan. Na juo, muhto dieid dujiid. Ja mun han ledjen oktii oahpásmuvvan ovttain olbmáin mii bargá antikvitehtaiguin. Ja mun jurddašin ahte die lea olmmái mii sáhttá mu veahkehit. Danne go mun gal muittán de mu mága muitalusa hui bures ja dieid dujiid mat leat doppe leamaš. Dat ii máhte nu veadjemeahttun ahte daid ii galgga leat gávdnat. Na juo, mun jerren dien olbmás: Na sáhtálit go don gávdnat daid munnje? Ja mun muitalin sutnje gos dat leat maŋimusat leamaš ja gos dat leat gávdnat, dat gávdnojit duođain. Ja dat leat Londonis leamaš dalle. Na juo, logai, die gal sáhttá jearrat. Ja gal juo son sáhttá fitnat doppe ja jearahallat. Gal sus dat leat olbmot maid son dovdá doppe. Ja muitalii dieđusge de munnje ahte, oh, diet Londona reaisu, dat ii lean gal, dat lei, son gávnnai olbmá geas ledje leamaš dat. Muhto dat logai, dat gal eai leat dáppe. Son gal lea vuovdán dohko Polenii, Krakowii. Na juo, olmmái šattai dieđusge álgit ohcat ollásit nuppi máilmmis de, iežá gávpogis. Muhto gávnnai doppe. Dat gal diđii geasa lei vuvdojuvvon, dat lei máŋgalot jagi ovdal vuvdojuvvon, muhto das ledje maid doppe dat. Ja mun han de sihten oastit daid munnje, dan mu veahki. Ja dat gal osttii. Ja ovtta beaivvi de munnje riŋgii: De boađe hal viežžat iežat dujiid maid don leat diŋgon. Na mun gal dieđusge vudjen oktanis. Ja lonistin daid dujiid sus. Ja go geahččá daid dujiid, dat hal oaidná, ja dat duoji dat muhaldu, dat leat goit. Ja go geahččá daid dujiid, de gal ferte dadjat ahte olu dain dujiin, dain ferte leat hui stuorra árvu, dakkár kultuvrralaš árvu olbmuide dáppe Guovdageainnus. Erenoamáš dán guovllus gos dat bođii ieš. Besset oaidnit makkár ivnnit, gosa čálii. Visot daid namahusaid maid dat lea čállán, juohke oasážiiguin, daiguin geresiiguin, vuottaráippiin, juohke, ja hui čábbát čálii vel dasa lassin. Na, mun veaján joatkit muohtaskuovaid birra. Dás dat leat dat muohtaskuovat mielde. Mat orrot leamen dego muohtaskuovat. Mun gal váldán doppe sohpas, manin ii dan enolusat go muohtaskuovaid, go mun jerren, jurddašin dat han lea, ja vuorrasit olmmái, dál dat lea badjel 80 jagi boaris. Mun jerren sus na mat dal dát leat, leat go oaidnán dakkáriid ovdal, don mii leat goađis šaddan bajás? Juo, logai, diekkáriid son gal lea oaidnán ovdal. Diet ii leat amas ášši sutnje. Mun jerren na mat dal leatge, na mun dat lean oaidnán daid. Geavahedje go olbmot daid muohtaskuovan dakkáriid? Ii lohkan diet leat muohtaskuovat. Sii dat gal lávejedje bealljin gohčodit han, bealljit go lei ráigi, no. Ja dasa galggai coggalit die. Ja dat heaŋgá, dat lei doppe badjin reahpenis de. Das suovastuhtte de vuosttáid dan alde. Na, in mun dieđe, dat lea gal diet muitalus, muhto duohta muitalus. Muhto dat govat. Ja dat čoakkáldat. Dat lea goit dáppe hal Sápmái ollen. Ja ollu giitevuohta.